Tusangenu, tanenu ku, twamisangesa. Yene imoshi, yoso ilombolola sejam bem-vindos, sejam bem-vindas mu Milongi. Dijina diami eme Vitor Mateso Diakiala, eme ngala ngi mulongeshi wenu wa Kimbundu. Bom, twala ku Milongi, estamos aqui com a Milongi, valorizando as nossas línguas nacionais. Twamibingi pe, twamidiondo, tukayelenu, pala tubandekese dingi. Por favor, queiram fazer questão de nos seguir em nossas redes sociais. Keniki pe, lelu, mu milongi iyi, twanda tena kudilonga o diba didi: Expressões do dia a dia em Kimbundu. Mu Kimbundu tuzwela twishi, izwelu ya kizuwa ni kizuwa mu Kimbundu. Wazekele, nga Zuze? She, ngazekele, ngana. Keniki twanda mateka o kudilonga mu milongi ya lelu. Bom, mu milongi ya lelu, twanda mateka o curso yetu, o mbandu yadianga, mu Putu eshi módulo 1. O ku módulo 1 yu, twanda dilonga saudações e apresentações. Mu Kimbundu, imenekenu ni ilondekeso. Mu milongi yetu yadianga, isso é, na nossa aula número 1, twanda dilonga o diambu didi. Vamos então aprender o seguinte tema: Como posso falar bom dia em Kimbundu? Kiebi ki ngi tena kuzwela bom dia em Kimbundu? Se pata, avulu mu dietu amesena kwijiya kiebi ki tu tena kuzwela kiki. Sem sombra de dúvidas, muitos de vocês gostariam de saber como é que se fala isso em Kimbundu. Keniki pe, twala ku dimatekenu, introdução. O dimatekenu didi diamba kwila, mu Kimbundu mba em Kimbundu, não existe a saudação bom dia. Se washinganekele kwila kweshile, mba keshile, o kimenekenu kiki, walweza. Se pensou que existe essa saudação assim como no português ou no inglês, infelizmente está errado. Em Kimbundu não existe a saudação bom dia como tal. Entretanto, no lugar dessa saudação bom dia, nós vamos usar uma outra saudação. Ni kala ki mwamona vava, conforme vejam o vosso lado esquerdo, mukwetu yo wamushinganeka, né? O outro aí tá a pensar, que saudação deve ser essa? Kana kutandanganya. Tumone. Vamos então ver a saudação que é usada no período da manhã em Kimbundu. Kala ki twamono, mu Kimbundu ki kwene o kizwelu bom dia. Não existe bom dia. Keniki, mu kididi kie, isso é, no lugar do bom dia, twatokala kuzwela mba kumenekena wazekele kiebi. Wazekele kiebi. Kiki kiene o kimenekenu kia kimene mu Kimbundu. Esta é a saudação do período da manhã em Kimbundu. Bom, o kizwelu kiki, wazekele kiebi, kilombolola mu Putu como dormiste? Tumenekena kiki tunde ku 6 dia ola, kate mu 11 dia ola ni 59 a itangana. Kifwa, essa saudação usa-se no período da manhã, das 6 até às 11 horas e 59 minutos. Então, a expressão wazekele kiebi significa, em português, kilombolola mu Putu, como dormiste. Então, em Kimbundu, não existindo bom dia, nós procuramos saber como é que a pessoa passou a noite. Kiebi o mutu kiabite o usuku, pala kumumenekena mu kimene, mu kitangana kia 6 dia ola, kate mu kitangana kia 11 dia ola ni 59 dia itangana. Sai ndunge di twanda mona, vamos ver aqui uma dica. O ndunge pe di twanda mona ya lungu ni kwila, para cumprimentar uma pessoa, falamos wazekele kiebi. Kene mwene, pala kumenekena mutu umoshi, tuzwela wazekele kiebi. Aba pe, se twamesena kumenekena kibuka kia atu, se queremos saudar um grupo de pessoas, tumenekena kiebi? Vamos saudar mwazekele kiebi. Keniki pe, ngana jami, twanda tena kudimona kifwa eshi kota se tumona sai kudizwelesa. Kikiene ngana? Mu putu exi, é melhor vermos uma conversação, certo? Tumone pe. Kieniki pe twanda mona o kudizwelesa kwetu, mu kudizwelesa kuku, nessa nossa conversação, exi mutu umoxi wazekele kiambote. Isto é, uma única pessoa que dormiu bem. Tubanga kiebi? Exi, wazekele kiebi, Ndesa? Como é que dormiste, Ndesa? Ngazekele kiambote, Sesa. Eye we? Dormi bem, Sesa. E você? Ngazekele kiambote. Ewa, kima kiambote. Kieniki, enu mutena kumenekena mutu umoxi mu kimene. É dessa forma que vão saudar alguém de manhã. Talenu kwila mutu yu wazekele kiambote. Essa pessoa dormiu bem. Tá bem. Aba pe se o mutu kazekele kiambote? E se a pessoa não dormiu bem? Exi, mutu umoxi kazekele kiambote. Uma única pessoa que não dormiu bem. Tutalenu dingi. Wazekele kiebi, Ndesa? Ki ngazekele kiambote, Sesa. Não dormi bem. Eye we? Nas próximas aulas vamos explicar como é que é feita a negação em kimbundu. Mas aquele ki representa não. Ki ngazekele we kiambote. Não dormi também bem. Ou também não dormi bem. Kima kiaiba, ngana Sesa. Que mau, nesse caso, ngana Sesa. Aba pe se twamesena kumenekena kibuka, se queremos cumprimentar um grupo? Bem, isso vai ficar, entretanto, para o milongi ya kamukwa. Isso vai ficar para a próxima aula, né? Mas mutena kia kumona, podem ter aqui uma visão de como fazemos isso, né? Se o grupo está bem, se o grupo não está bem, vemos aqui, entretanto, a conversação. Kieniki pe, kate vava, ngana jami, twatula ku disukilu dia milongi yetu. Até aqui chegamos ao final da nossa aula. Twamesena kumixana pala o milongi yetu ya kimbundu. Queremos chamar-vos, convidar-vos para fazerem o curso de kimbundu conosco. Mwanda diwana, mwanda wabela. Vão ficar admirados, vão gostar. Kieniki pe, mwanda tena kutambula ji slide, ji PDF, kukala mu kibuka kia kimbundu, pala kuzwela ni kubandekesa uzwelelu wenu. Então, vão receber PDFs, vão receber matérias, vão assistir aulas em direto, vão ter aulas gravadas, ni ima ya kamukwa dingi. Kieniki pe, ngana jami, twamidiondo, zenu kudilonga o dimi dietu dia kimbundu. Venham aprender conosco a nossa língua nacional kimbundu. Katuku kimbundu, tirando kimbundu, twala we ni kikongo ni umbundu. Eme ngimilekela, eu me despeço de vocês, mas pe se mukala ni pata mba ibwidisu, pata é dúvida, ibwidisu é perguntas. Se tiverem alguma pergunta, dúvida, sonekenu baba mu izwelu yenu mba ji comentário, twanda kala ni ujitu woso wa kutambujila. Teremos todo o prazer em responder. Bom, ngamilekela, despeço-me de vocês. Tambulenu o umenekenu wami, recebam as minhas saudações. Ni tambulenu we o umenekenu wa kibuka kietu kia milongi. Twamisakidila kiavulu, ngana jami, ni muxima woso. Twadikundu, aba mba pe, kanenu kujimba o kutukayela. Não se esqueçam de nos seguir, twamidiondo, e também de colocar aí aquele like. Pala akwetu we neza mu kwijia kwila sai ku iselekete mu internet akwixana Milongi. Wamubanga yoso pala kwijidisa ni kubana valolo ku madimi metu. Mu putu, não esqueçam de comentar, deixar o like, nos seguir nas redes sociais, para que outras pessoas vejam, entretanto, que existe uma organização, que existe uma página nas redes sociais dedicada inteiramente a falar das línguas nacionais, valorizando-as. Twasakidila kiavulu, ngana. Tutondele, twapandula, twadikundu, mahezu.